Jêh ri mâm ƀư he jêng gĭt, mâm ƀư geh nê kuăl điện thoại. Ƀiălah ngih Brah he nơh, srôih, tơlah he hăn rƀŭn nê điện thoại he nkhât lơi ê têh. Yơ, ê lor mŭt ngih Brah he nkhât lơi, gay ma mbah. Tâm du sơ̆ nau Brah ngơi nchih, Habakuk: Kôranh Brah gŭ tâm ngih Brah păng. Ăn lĕ phung neh ntu gŭ rklăk ta năp păng. Jêh ma he tât ma ngih Brah mâm ƀư? He mâu gĭt ôh ndơ nê, tâm saơ ndrăng he, tâm kuăl ndrăng he, tâm ngơi chao ndrăng he, jêh nau nây ueh đŏng. Nau nây ueh đŏng, ƀiălah mâu khlay ma. Nau nây ueh đŏng, maak đŏng, ƀiălah mâu khlay, mâu maak ta năp Brah Ndu. Ri yơn nđa lah ăn he sŏk nuih n'hâm, huêng nau nây yơk mbah ma Mbơ̆, phung nây yơh Mbơ̆ ŭch nau păng yơk mbah. Mâu knŏng he dak ŭch ƀư ôh. Jêh ri he hăn tât ma ngih Brah đŏng. He nar pơh, nau he mra saơ. Ngih Brah he ta Việt Nam, gâp saơ ăp ntŭk bu rƀŭn. Nchra nchra bu mâm ƀư. Ma ƀon he jêng lah uănh nê ker ngăn. He lah uănh nê dŭt ueh ngăn. Nau têh ngơi he ƀă jêng nê uănh nê dŭt niêm. Nau ngơi jêng dơm lah uănh dŭt ker, uănh dŭt ueh, uănh dŭt jêng nê dŭt niêm. Nau nsoh ngut mâu lah bu nsoh kho sĭt ao sat, ê tă jan mir jan ba ôh, joi kho ê ueh, ao ueh. Chăm ê nar rƀŭn ri dơm bu nsoh. Sĭt ta drŏk đak yôm tal. Gâp kho ao đŏng kho ao. Kon gâp ma ê ƀĭ kơt têng hơi têh. Aƀaơ kho ao ri kho ao đŏng. Gâp ndrel ndơ ri. Ri gâp kho ao hăn rƀŭn. Ăp tât kho ao ri gâp. Ri kho ao ri jêng đŏng. Đăng yơn ri săp kachok hiêp. Ma ri gâp jêng nsoh kho. He ƀă gŭ kho ao ƀiăn. Păng nsoh mâu dơi ao gŭ mâu dơi jêt, trŏk mâu dơi geh. Dah lah păng mâu dơi nsoh. He ƀă lah đă nsoh kho ao hăn rƀŭn dah mâm ƀư chi đit. Chi đit gâp mâu ƀư lăng nê. Hăt nuih hăt n'hâm mân gâp nê. Gâp vay lah ôh ƀư chi. Ƀư kơt nê mâu lah păng chra tơ tơ kơt nê. Kơt nê mâm lĕ nă ueh ngăn kơt nê. Mâu dơi đă ƀư kơt nê mâu dơi. Lăt nuih lăt n'hâm mân. Geh đŏng kho ao, mâu dơi janh nsoh. Mâu ŭch. Chi đit. Mâu lăn he nsoh ning kơ ri. Lah mâu geh ri nê. Mâm păng mâu uănh he nơm mâu uănh. Lah he vay chra ning nê uănh ma he chra hiêp nê. Păng geh nau he lah păng. Kloh brư nê kha ta lah săk ma ŭm. Kloh brư, kha ta lah săk he rai. Yơ he yơk mbah ma Kôranh. Mâu knŏng he chra dơm i bơh dih. Anu nau nô. Mâu knŏng he chra dơm i bơh dih nê hăn rƀŭn bu sơm. He chra tâm nuih n'hâm đŏng. Jêh ri nau Kôranh Brah lah sŏk huêng jêh ri nau nanê̆. Nau nanê̆, he lah sŏk huêng he yơk mbah ma Kôranh Brah. Nau nanê̆ jêng nau he gŭ ngao, gŭ tâm trôm ngih Brah, nau ê nsoh ngut he. Geh mi jêh lah. Gâp hăn mi ngih Brah Tony, đŏk lah, Kôranh. Mâm kŭ chom mian ê ngih Brah. Hên saơ geh hăn rƀŭn tâm bri mi, geh ning kho sŏ slong ta. Geh nih nê kho vet, ao vet, ueh, hên mâm mian vet nê mê. Kô ta bri mi a bri. Geh ber he ma nih hên gŭ jêr. Geh nih nê, mhô, geh thach uănh i kho ao. Gâp knŏng ôp kơ ri dơm, chư̆ i du huê lah. Mâu di kơ ri, mâu kăn ri, mâu ôp kơ ri. He hăn rƀŭn nê, mrô nguay, he yơk ma Kôranh Brah. Bar, he nsoh kho ao ueh nê, he tâm yơk ndrăng he. Tâm yơk ndrăng he đŏng, he mâu hăn tât ta ngih Brah nê nsoh kho sĭt ao sat, kho he lah păng, he lah păng kho sĭt slo. He kơt nê dŭt mâu geh. Ma ndơ he kơt nê dŭt mâu geh kơt nê. Trôi. Bu saơ he kơt nê trôi đŏng, i ndơ he nsoh ngut yơh ma mâu ueh ê ta kon đăng wa. Nê nau. Lah he mâu trôi mâu geh đŏng yơh. Yor lah he yơk kon he sau he. Lah he mâu nsoh gŏng nsoh ao, he tâm ban ueh đŏng yơh. Yor lah he yơk yơh ma bu uănh he mâu geh nau uănh. Yor he sŏk huêng nau nanê̆ he ndrăp nuih n'hâm yơk mbah ma Kôranh Brah. Mâu he dah ma ƀư. Gâp ueh lah saơ gâp ta nhô. Mĭn mâm ƀư chra gĭt ueh. Kho ao. Tơwat kăt lĕng jâng dŭt mâm ƀư nhĭm. Gâp mâu ŭch nsoh he nê. Gâp ŭch nsoh kho ao pa ê krăk nê dơm. Ăp nar hăn ti ri đŏng. Hăn pâl ri đŏng. Bĭch măng ri đŏng. Hăn rƀŭn ri đŏng. Hên lah mâu ƀư jăt jâng ti măt ri dơm. Kon se dơm he lah ma kơt ri. Lah he aƀaơ lĕ bu ranh, ăn he mĭn. He yơk mbah ma Kôranh Brah ueh nơh, ndrăp nuih n'hâm ăn rŏ. Ndrăp nuih n'hâm nơh mâu lĕ, he geh ma mâp nơm tê yơh. Mâp gâp kan ngih Brah hă, mâu he mâp Kôranh Brah. Hăn nôk kăl e, phung kôranh ƀư brah. Thầy tế lễ, trước khi họ làm, cúng hiến những gì ở trong đền thờ. Khân păng ŭm săk khân păng nơh, put săk khân păng nơh. Ê nau nsoh nau ngut khân păng mâu ăn mpơl ê săk lăp tâm trôm ê rnăl ƀư brah. Khân păng mâu dak ma, ê lor păng lĕ tơ ưn ma tâm tât ra geh bu kôranh ngih Brah, ê lor ma ôi tơ ngih Brah. Khân păng nkra nau ndơ gĭt ma Kôranh Brah. Phung kơl kăt khân kơl phụ lễ, phung ngăn nsŏk ngŭt ueh đŏng kôranh ƀư brah tâm trôm lĕ, mâu lah jêng nau nsŏk ngŭt, nau ŭm săk jăn khân păng ê lor lăp tâm trôm ntŭk ƀư brah. Nê jêng nâm bu nôk rơh Israel khân păng yơk mbah ma Kôranh Brah. Kơt ri ngăn nau njrao khân păng. He tâm bri Mi ăn jă mâu ŭch jêh. Mâu na na nơh ngih Brah he ăn yơk mbah ma Kôranh Brah. He sŏk huêng he. Nau nây yơk mbah ma Kôranh Brah. Mâu ôh jao ma gâp lah kơt ri. Pơh jê̆ năp ta. He njrao. Lăng ngăn he lăng ta hưch ta hach. Du huê uănh, du huê uănh. Sŏk si nhom, kur nhom êr. Mâu êr đŏng he tâm ti. Ueh ma oh ma nâu uănh. Lăng ôh bu uănh êr he du huê nau đơi. Mâu ueh đŏng jêh. He uănh đŏng tâm dâng a. Gưl be. Lŭ ah hôm dơ mê kan ah lu. Gưl be, ta đŏng. Ăn tâm jă, ăn yơk mbah ma Kôranh Brah ma nuih n'hâm. Mâu lah ma nuih n'hâm njroi blao, ma nuih n'hâm, ma nuih n'hâm tuh nar. Ăn tâm jă, ăn yơk mbah ma Kôranh Brah ma nuih n'hâm lah sum, tuh nar. Mâu khĕt bê ja. Gâp saơ tâm phung chu năm, oh, lu jê vay ai lơi. Thot rup, sưng mâu geh đĭ. Chúng tôi đang đợi anh em nha. Geh ni lah xin thông cảm, đang trên đường tới. Thì geh ni lah hoặc xin lỗi, tôi không có thể đến được. Cảm ơn người đã nhắn tin, đã nhắc nhở chúng ta. Nhưng mà chúng ta có đáp ứng được cái sự kêu gọi đó hay không? Tâm trong người là ăn tâm jă, na bu jă chi ngoại. Dah tâm he nơm đŏng hăn ta rƀŭn, mâu lah bu jă dơi. Tình hại ích. Lah saơ bu nhắn tin mâu khĕt uănh, uănh đêk kra gah hơi jêng njroi tâm đah ta rƀŭn lưng. Geh ni lah ndơ rƀŭn mian ôi rƀŭn măng rƀŭn nĭng nây ya. Ti đŏng rƀŭn he knŏng du tât. Lah ngih Brah he nơm geh kra he măng rƀŭn đŏng jêh. Măng nôi măng ƀư he mâu geh saơ ri. Kăl e nơh ngih Brah kơ ni, gơh ngăn măng ăt kriu, ôi ăt kriu đŏng. Mâu geh đŏng nau jêng gâp saơ. Aƀaơ ngih Brah he dŭt mlŏ kăl e. Ngih he nơm geh, khua he nơm geh, mŭt ôi geh ôi, mŭt măng geh măng. Kênh dŭt ri he nơm hôm saơ. Mâu gĭt tôk krao, mâu gĭt tôk ôn. Jan ta nôk kăl ngih Brah he oh nô ăn tuh nar ta. Ngih Brah nô he tâm du pơh ndah tơ̆ nau tâm gŏ. Brah mâu saơ. Samơ̆ ăn ngoai nar, moh nar? Nar pe, jri đŏng nar prao. Nar pơh. Tâm pe tât ri dơm. Chỉ trong một tuần ba lần thôi. Cũng không phải là ngày mà chúng ta đang bận rộn, mà chính anh em đang có thì giờ. Tối thứ tư là thì giờ cầu nguyện. Rồi tối thứ sáu, thứ bảy là các nhóm thanh niên thành phần tìm rồi. Phung bu ur tâm phòng bu ur, phung bu klâu tâm phòng bu klâu. Thì ban nam giới chúng ta có phòng riêng, rồi ban phụ nữ có phòng riêng. Tối thứ bảy chúng ta đến với nhau, cầu nguyện với nhau. Nhưng mà chúng ta có lúc có mặt, có lúc thì không. Yor ri oh nô ngih Brah Ndu he sek ueh tâm he. Lah ur hăn kan mông he jŏ sĭt yơh. Nếu vợ mình về trễ, ông chồng ở nhà coi giờ đúng 6 giờ rưỡi, ông chồng ở nhà có thể nhắn tin cho chồng, đúng 6 giờ rưỡi đưa con mình đến nhà thờ để tập hát. Nếu bà vợ ở nhà trong giờ đó, đã đưa con mình đến nhà thờ tập hát. Nhắc nhở ăn he tâm tay ri nây. Nuih n'hâm he oh nô ăn tuh nar. Nau he tuh nar nau tâm rƀŭn bu saơ mâu geh nau he lah. Tơm tiang. Yor ri nâm bu sŭt nau Brah ngơi Hêbrơ nkô̆ 10 trong 25 dih lah: Chalơi ôh nau tâm rƀŭn nâm bu phung ƀaƀă vay ƀư. Ƀiălah ăn he tâm nsŭk nsôr ndrăng nơm, jêh ri tơlah khân may saơ nar nây dăch jêh, ăn ƀư nau nây âk lơn đŏng. He saơ nar, moh nar nây tât dăch, saơ ăn he ƀư nau nây âk lơn đŏng. Yuăn de lah: Chớ bỏ sự nhóm lại như mấy kẻ quen làm, nhưng phải khuyên bảo nhau. Chúng ta ngày hôm nay cần phải khuyên bảo nhau để chúng ta cùng nhau đến nhà thờ để thờ phượng Chúa. Sai he mâu ŭch tâm rƀŭn, he ur kah. Ur he mâu ŭch tâm rƀŭn, jêh ri sai he kah. Lah he lah, lah bu saơ me rƀŭn me. Lah tŭk mơ ru me, kon mâu geh ni mât. Mĭ păng kan jŏ ăn sĭt. Lah mâu geh oh kon đŏng, ntŭk hŏ banh si.